आकाशवाणी। खबरां पवन वर्मा कोला। पैह्ले इस बेल्ले दियां खास-खास खबरां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें नमीं दिल्ली च चिली दे राष्ट्रपति हुंदे नै गल्लकत्थ कीती। आपदा प्रबंधन ते सांस्कृतिक आदान-प्रदान जनेह् मुक्ख समझौते कन्नै तगड़े सरबंधें लेई कीती बत्त पद्धरी। राज्यसभा ने ज्हाज उपकरणें च हितें दी सुरक्षा विधेयक 2025 पारित करी दित्ता ऐ। मच्छी उत्पादन ते मछेरें दी आमदन बधाने लेई हीले कीते जाʼरदे न, आखेआ केंद्री मंत्री राजीव रंजन सिंह होरें। कल लोकसभा च वक्फ संशोधन बिल 2025 दे पारित होने पर विचार कीता जाग। म्यांमार भुंचाले च मरने आह्लें दी गिनतरी 2719 होई गेई ऐ। बचाऽ अभियान ब्रह्मा पूरे जोरें-शोरें कन्नै चलाʼरदा ऐ। अमरीका अमरीकी माल-समेआन पर किराया लाने आह्ले सभनें मुल्खें पर टैरिफ दी घोशना करी सकदा ऐ। हून खबरां तफसील कन्नै। भारत ते चिली ने अज्ज आपदा प्रबंधन ते सांस्कृतिक आदान-प्रदान च सैह्योग लेई समझौते पर दस्तखत कीते। दौनें पक्खें अंटार्कटिक सैह्योग पर आशय पत्र दा बी लैन-देन कीता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें अज्ज नमीं दिल्ली च चिली दे राष्ट्रपति गैब्रियल बोरिक फ्रांट हुंदे कन्नै भारत-चिली सरबंधें दे सभनें पैह्लुएं पर गल्लकत्थ कीती। विशेष करियै दपक्खी सरबंधें गी तगड़ा करने लेई नमियें पैह्लकदमियें पर गल्ल होई, जेह्दे च इक सक्षम व्यापक आर्थिक भ्याली समझौता बी शामिल हा। दौनें लीडरें म्हत्तव आह्ले खनिजें दे खेतर, खाद्य सुरक्षा, डिजिटल ढांचे ते विकास, अक्षय ऊर्जा ते आयुर्वेद दे खेतर च आपसी सैह्योग गी केंद्र च रक्खियै गल्लबात कीती। राष्ट्रपति बोरिक होरें अंटार्कटिक जाने गितै चिली गी इक म्हत्तव आह्ला द्वार दस्सेआ ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें गी चिली दे दौरे लेई साद्दा दित्ता। उʼनें दस्सेआ जे दौनें धड़ें अंटार्कटिक च रलियै शोध करने दे मुक्ख खेतरें बारै इक सैह्योग समझौते पर बी दस्तखत कीते न। राज्यसभा ने एयरक्राफ्ट ऑब्जेक्ट्स बिल 2025 गी पारित करी दित्ता ऐ। इस बिल च मोबाइल उपकरणें च अंतर्राष्ट्री हितें सरबंधी कन्वेंशन गी कानूनी तौरा पर लागू करने दी कोशश कीती गेई ऐ। इस बिल च केंद्र सरकार गी कन्वेंशन ते प्रोटोकॉल दे प्रावधानें गी लागू करने लेई नियम बनाने दा अधिकार बी दित्ता गेदा ऐ। कानून च Directorate General of Civil Aviation गी कन्वेंशन दे उद्देशें लेई रजिस्ट्री प्राधिकरण दे तौरा पर नामित कीता गेआ ऐ। रजिस्ट्री प्राधिकरण विमानें दे रजिस्ट्रेशन ते डी-रजिस्ट्रेशन लेई जिम्मेदार ऐ। इस बिल बारै चर्चा दा परता दिंदे होई नागरिक उड्डयन मंत्री राम मोहन नायडू होरें आखेआ ऐ जे भारत दुनिया दा त्रीया बड्डा घरेलू नागरिक उड्डयन बजार ऐ। केंद्री राही-बाही सरबंधी मंत्री शिवराज सिंह चौहान होरें अज्ज आखेआ ऐ जे अंतर्राष्ट्री बजार च खाद दी कीमतें च बाद्धा होने दे बावजूद करसानें गी सरकार आसेआ सस्ती कीमतें उप्पर सब्सिडी आह्ली खाद उपलब्ध करोआई गेई ऐ। उʼनें आखेआ जे खाद खेतीबाड़ी लेई बड़ी जरूरी ऐ ते सरकार ने खाद दी कीमतें दी जांच लेई उपाय कीते न। उʼनें दस्सेआ जे करसानें गी यूरिया बैग 266 रपेऽ प्रति बैग दे तौरा पर उपलब्ध करोआया जाʼरदा ऐ। उʼनें आखेआ जे करसानें दी भलाई इस सरकार दे डीएनए च ऐ। उʼनें एह् बी आखेआ जे इस बʼरे दे बजट च कृषि क्षेत्र लेई रिकार्ड बजटी आवंटन कीता गेआ ऐ। राइजिंग स्टार कोर दे जीओसी लेफ्टिनेंट जनरल रंजन शरावत होरें उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हुंदे कन्नै मलाटी करियै खित्ते दी मौजूदा सुरक्षा स्थिति कन्नै जुड़े दे म्हत्तवपूर्ण पैह्लुएं पर चर्चा कीती। इस दरान सुरक्षा सरबंधी मामलें ते खित्ते च शांति ते स्थिरता बनाई रक्खने लेई रणनीतियें गी मजबूत करने पर चर्चा होई। इस मौके टाइगर डिवीजन दे जीओसी मेजर जनरल मुकेश भानवाला होर बी मौजूद हे। इस चर्चा दा मुक्ख मकसद सुरक्षाबलें ते प्रशासन बश्कार तालमेल गी बधाना ऐ, तां जे पैदा होई सकने आह्ली चुनौतियें कन्नै कारगर ढंगै सिर नबेड़ा जाई सकै। लेफ्टिनेंट जनरल पी.के. मिश्रा होरें व्हाइट नाइट कोर दे प्रमुख दे तौरा पर कमान सांभी ऐ। ओह् लेफ्टिनेंट जनरल नवीन सचदेवा हुंदे थाह्र उप्पर आए न। सोशल मीडिया दी इक पोस्ट च रक्षा जनसंपर्क अधिकारी जम्मू ने दस्सेआ जे जनरल मिश्रा होरें कर्मियें गी संबोधित कीता ते कम्में-कारवाइयें दरान उच्च मानकें गी बनाई रक्खने ते खित्ते दी सुरक्षा ते स्थिरता गी बनाई रक्खने लेई वचनबद्ध रौह्ने लेई आखेआ। उʼनें बलें गी म्हत्तवपूर्ण भूमिका पर बी लोऽ पाई। केंद्री मच्छी पालन ते डेयरी मंत्री राजीव रंजन सिंह होरें आखेआ ऐ जे सरकार ने पिछले 10 बʼरें च करसानें दी भलाई लेई केई उपाय कीते न। उʼनें आखेआ जे इʼनें गैंहें कन्नै मुल्ख च मच्छी उत्पादन च बाद्धा करने च मदद थ्होई ऐ ते मच्छेरें दी आमदनी होर बधी गेई ऐ। मंत्री होरें अज्ज लोकसभा च मच्छी पालन समुदाय गी पेश औने आह्ली परेशानियें उप्पर ध्यान देने आह्नने च जवाब दित्ता। श्री सिंह होरें आखेआ जे मच्छी पालन दे मामले च मुल्ख हून दुए नंबर उप्पर ऐ। मच्छी पालन क्षेत्र दी तरक्की लेई सरकार आसेआ कीते गेदे उपाएं उप्पर लोऽ पांदे होई केंद्री मंत्री होरें आखेआ जे नरेंद्र मोदी सरकार ने मच्छी पालन दा बक्खरा मैह्कमा बनाया ऐ ते मुल्ख च ब्लू रेवोल्यूशन गी बढ़ावा देने लेई कम्म कीता ऐ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी थमां सुना करदे ओ। वक्फ संशोधन बिल 2025 कल लोकसभा च विचार लेई ते पारित होने लेई औग। अज्ज संसद भवन च मीडिया आह्लें कन्नै गल्लबात करदे होई संसदीय मामलें दे मंत्री ते अल्पसंख्यक मामलें दे मंत्रालय दा प्रभार बी सांभने आह्ले किरण रिजिजू होरें आखेआ जे इस बिल उप्पर सदन च 8 घैंटे दी चर्चा करने दा फैसला कीता गेआ ऐ। उʼनें आखेआ जे कारोबारी सलाहकार समिति दी बैठक दरान इस गल्ला उप्पर सैह्मति जताई गेई ही जे सदन दा रौं दिक्खने मगरा चर्चा दा समां बधाया जाई सकदा ऐ। उʼनें एह् बी आखेआ जे सरकार इस बिल गी लेइयै सभनें सवालें दे जवाब देने लेई तैयार ऐ। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा होरें श्री माता वैष्णो देवी श्राइन च अज्ज मत्था टेकेआ ते केंद्र शासित प्रदेश दे लोकें दी शांति, खुशहाली ते भलाई बेहतरी दी कामना कीती। चैत्र नरातें दे शुरू थमां लेइयै अज्जै तक्कर 1 लक्ख थमां बद्ध श्रद्धालु पवित्र गुफा च मत्था टेकी चुके दे न। श्रद्धालुएं दे भारी रश गी दिखदे होई सुरक्षा दे पुख्ता बंदोबस्त कीते गेदे न, जेह्दे च सीसीटीवी कैमरे, ड्रोन बगैरा शामिल ऐ, तां जे श्रद्धालुएं दी सुरक्षा यकीनी बनी सकै। तुआईं, यात्रा दे तजुर्बे गी होर बेहतर करने लेई श्री माता वैष्णो देवी अस्थान बोर्ड ने भवन च स्मार्ट लाकर सेवा शुरू कीती ऐ। डिजिटल तरीके कन्नै चलने आह्ले एह् लाकर पूरी चाल्ली सुरक्षित न ते श्रद्धालुएं दा समेयान सुरक्षित ढंगै सिर रक्खेआ जाई सकदा ऐ। श्री माता वैष्णो देवी अस्थान बोर्ड ने मुख्य कार्यकारी अधिकारी अंशुल गर्ग होरें दस्सेआ जे एह् पैह्लकदमी श्रद्धालुएं दी सौख आस्तै दित्ती जाʼरदी ऐ। नेही स्हूलत ऐ जेह्दे कन्नै श्रद्धालु अपने समेयान दी फिकर छोड़ियै पूरा ध्यान अपनी आध्यात्मिक यात्रा पर लाई सकदे न। त्रीया भारत जापान अंतरिक्ष संवाद अज्ज टोक्यो च आयोजित कीता गेआ। इस संवाद च अंतरिक्ष थमां सरबंधत मंत्रालय ते एजेंसियें हिस्सा लैता। इस संवाद दा मकसद अपनी-अपनी अंतरिक्ष नीति ते प्राथमिकताएं पर विचारें दा आदान-प्रदान करने लेई इक मंच प्रदान करना हा। संवाद दरान राष्ट्रीय अंतरिक्ष कार्यक्रमें, दपक्खी अंतरिक्ष सैह्योग, अंतरिक्ष स्थितिक जागरूकता, अंतरिक्ष सुरक्षा, क्वाड अंतरिक्ष सैह्योग, उद्योग स्तरीय सैह्योग ते वाणिज्यक अंतरिक्ष सैह्योग पर चर्चा कीती गेई। भारतीय प्रतिनिधिमंडल दा नेतृत्व विदेश मंत्रालय दे निरस्त्रीकरण ते अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा मामले दे संयुक्त सचिव मुआइन पुई सैया ते भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो दे वैज्ञानिक सचिव एम गणेश पिल्लई होरें कीता। जापानी प्रतिनिधिमंडल दा नेतृत्व अंतरिक्ष नीति दे प्रभारी सहायक मंत्री सैटा युको ते राष्ट्रीय अंतरिक्ष नीति सचिवालय दे महानिदेशक काजिकी जून होरें कीता। मलेशिया दी राजधानी कोलालमपुर दे कश सरकारी ऊर्जा कंपनी पेट्रोनास आसेआ संचालित गैस पाइपलाइन च अग्ग लगने करी 100 शा मते लोक घायल होई गे। खबरें मूजब, करीब 60 लोकें दे फकोने ते होर तकलीफें कारण उʼनेंगी अस्पताल च भर्ती करोआया गेआ ऐ। सेलेंगोर राज्य दे अग्निशमन अधिकारियें दस्सेआ जे करीब 500 मीटर तोड़ी फैली दी गैस पाइपलाइन लीक होने करी एह् अग्ग लग्गी। उʼनें दस्सेआ जे प्रभावित पाइपलाइन दे वाल्व गी बंद करी दित्ता गेआ ऐ। इस अग्गू करी घट्टो-घट्ट 49 मकानें गी बी नुकसान पुज्जा ऐ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी थमां सुना करदे ओ। म्यांमार च पिछले हफ्ते आए दे विनाशकारी भूकंप च मरने आह्‌लें दी गिनतरी 2700 थमां बद्ध होई गेई ऐ। उत्थूं दे वरिष्ठ जनरल मिन औंग हाइलिंग ने अपने टेलीविजन संबोधन च दस्सेआ ऐ जे इस शक्तिशाली भूकंप च मरने आह्‌लें दी संख्या 2719 तोड़ी पुज्जी गेई ऐ ते एह् गिनतरी 3000 थमां बद्ध होने दी आशंका ऐ। उʼनें दस्सेआ जे 4521 लोक घायल होए न ते 441 अजें तोड़ी लापता न। शुक्रवार गी म्यांमार दे मांडले इलाके च 7.7 दी तीव्रता दा भूकंप आया हा। एह्‌दे किश मिंटें बाद 6.4 दी तीव्रता दा इक होर झटका लग्गा, जेह्‌दे कन्नै केईं देशें च भारी नुकसान होआ हा। बचाऽ अभियान ब्रह्मा पूरे जोरें-शोरें कन्नै चलाया जाʼरदा ऐ। अमरीका दे राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी चीजें-बस्तें पर किराया लाने आह्‌ले सभनें देशें पर टैरिफ दी घोशना करने आह्‌ले न। राष्ट्रपति ट्रंप होरें कल संवाददाताएं कन्नै गल्लबात करदे होई इसी आयात ते निर्यात दे मामले च अमरीका लेई मुक्ति दिवस दस्सेआ। दुनिया भरै दे देशें गी अमरीका दी टैरिफ सरबंधी म्हत्तवै आह्‌ली घोशनाएं दी निहालप ऐ। राष्ट्रपति ट्रंप आसेआ आपूं चें गै टैरिफ लाने कन्नै देशें दी निर्यात आधारित अर्थव्यवस्थाएं गी चुनौती दा सामना करना पौग। नमें किराए दी घोशना कन्नै प्रमुख देशें दे आर्थिक विकास पर असर पौने दी आशंका ऐ। राष्ट्रपति ट्रंप हुंदी संरक्षणवादी नीतियें कन्नै मैक्सिको, कनाडा ते यूरोपीय संघ दे कन्नो-कन्नी एशियाई देशें बी प्रभावित होङन। कठुआ जिले च आतंकवादियें गी फगड़ने लेई व्यापक तपाशी अभियान जारी ऐ। कल रातीं सुरक्षाबलें ते आतंकवादियें बश्कार गोलीबारी होई ही। एह् गोलीबारी कठुआ जिले दे पंजतीर्थी इलाके च होई। सुरक्षाबलें संदिग्ध त्रै आतंकवादियें गी अपने घेरै च लाई लैता ऐ। उसदे मगरा दौनें बश्कार भारी गोलीबारी होई। पुलस महानिदेशक नलिन प्रभात, आईजीपी भीम सेन तूती ते होरनें दुए वरिष्ठ अधिकारियें बी चलाʼरदे अभियान आह्‌ली थाह्‌रा पर दौरा लाया। आतंकवादियें गी फगड़ने लेई हैलीकाप्टर, ड्रोन, खोजी कुत्ते ते कमांडो गी लाया गेदा ऐ। अभियान अजें बी जारी ऐ ते होर ब्यौरे गी बलगेआ जाʼरदा ऐ। महिला सशक्तिकरण आह्‌ली भेठा इक गैंह् तैह्‌त मुक्खमंत्री उमर अब्दुल्ला होरें श्रीनगर दे शेरे कश्मीर अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर च महिलाएं लेई मुफ्त बस सेवा दी शुरुआत कीती। इस गल्ला दी घोशना बजट च कीती गेई ही। इस गैंह् दा मकसद महिलाएं गी सुरक्षित ते पुज्ज आह्‌ली यातायात सेवा उपलब्ध करोआना ऐ। इस गैंह् कन्नै कम्मकाजी महिलाएं, विद्यार्थियें ते होरनें दूइयें महिलाएं गी लाह् हासल होग। एह् मुफ्त सेवा सरकारी बसें ते स्मार्ट सिटी बसें च उपलब्ध ऐ। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा होरें राजभवन जम्मू च आयोजित ओडिशा दिवस सरबंधी कार्यक्रम उत्कल दिवस च हिस्सा लैता। उʼनें ओडिशा दी समृद्ध सांस्कृतिक कला, साहित्य, वास्तुकला ते रिवायतें गी उजागर कीता। उʼनें राज्य दे भारतीय लोक संस्कृति, खान-पान, उत्सव ते नृत्य च योगदान दी बी सिफ्त कीती। अखीर च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें नमीं दिल्ली च चिली दे राष्ट्रपति हुंदे नै गल्लबात कीती। आपदा प्रबंधन ते सांस्कृतिक आदान-प्रदान जनेह् मुक्ख समझौते कन्नै तगड़े सरबंधें लेई कीती बत्त पद्धरी। राज्यसभा ने ज्हाज उपकरणें च हितें दी सुरक्षा विधेयक 2025 पारित करी दित्ता ऐ। मछली उत्पादन ते मछेरें दी औंदन बधाने लेई हीले कीते जाʼरदे न, आखेआ केंद्री मंत्री राजीव रंजन सिंह होरें। कल लोकसभा च वक्फ संशोधन बिल 2025 दे पारत होने पर विचार कीता जाग। म्यांमार भुंचाले च मरने आह्‌लें दी गिनतरी 2719 होई गेई ऐ। बचाऽ अभियान ब्रह्मा पूरे जोरें-शोरें कन्नै चलाʼरदा ऐ। ते अमरीका, अमरीकी माल-समेआन पर किराया लाने आह्‌ले सभनें मुल्कें पर टैरिफ दी घोशना करी दित्ती ऐ। एह्‌दे कन्नै गै खबरें दा बुलेटिन समाप्त होआ।